Halo, beta Figel Faubun. Beta mau bilang buat basudara samua, kritikan beta terkait Majelis Upulatu Maluku itu benar-benar dari beta punya hati, bukan terpaksa atau bukan karna ada orang yang suruh beta par bicara. Tapi ini realita yang beta bilang, karna selama berdirinya Majelis Upulatu Maluku, beta rasa seng ada punya dampak positif sama skali. Katong bisa liat beberapa tahun kemarin sampe saat ini, di mana peran Upulatu Maluku? Kalo memang betul bahwa ada yang minta beta jaga marwah Upulatu Maluku, karna Upulatu itu adalah katong punya roh, katong punya orang tatua. Pertanyaan beta sederhana, apakah selama ini orang tatua Upulatu Maluku yang ada di dalam Majelis Upulatu Maluku itu, dong jaga dong punya marwah sebagai seorang raja atau tidak? Karna selama berdirinya Majelis Upulatu Maluku, beta belum pernah lihat Majelis Upulatu Maluku berdiri, berteriak, membela kepentingan orang Maluku. Contoh nyata yang katong bisa lihat, masalah-masalah adat yang terjadi, baik di Haruku, di Kei, di Dobo, di KKT, di Seram, mana Majelis Upulatu Maluku? Masalah-masalah tanah adat yang terjadi, mana Majelis Upulatu Maluku? 2018 persoalan tentang trotoar yang beta lakukan, beta buat aksi. Upulatu Maluku seng ada. Saat beta minta wawancara dengan Upulatu Maluku untuk mendiskusikan masalah penting ini pun, semua lari, semua tutup mata, semua tidak mau mendengar beta. Pertanyaannya, layakkah Majelis Upulatu Maluku ada di katong Maluku? Kalau organisasi ini, wadah ini dibangun untuk melihat kepentingan orang Maluku, masyarakat adat di Maluku, beta rasa itu fine, itu sepakat, beta akan sepakat itu. Tapi kalau masalah ini dibangun untuk cuma kepentingan semata, untuk kepentingan proyek dari majelis-majelis Upulatu Maluku, kepentingan-kepentingan kedudukan, dan yang paling inti, kepeng bicara, mending bubar saja Upulatu Maluku ini. Seng pung dampak positif sama skali. Selaku anak negeri, selaku anak adat, beta kecewa, sangat kecewa. Sehingga kemarin beta dengar isu bahwa ada yang bilang beta harus mempertanggungjawabkan perkataan beta. Ya. Majelis Upulatu Maluku bagaikan pelacur bagi beta. Karna apa? Menjual harga diri demi kepentingan semata. Tiba-tiba melantik, melantik, melantik. Coba basudara dong lia di Jogja, di Bali. Adakah orang lain diangkat sebagai raja atau pangeran? Seng ada. Katong Maluku terlalu bobrok dengan sistem yang ada. Sehingga adat pun, adat yang harus katong junjung, katong jual demi kepentingan-kepentingan kelompok, demi kepentingan semata. Bagaimana katong mau mempertahankan adat dan budaya titipan leluhur kalo katong pung orang tua-tua saja saat ini yang biking hancur? Seng masu di akal sama skali. Sehingga basudara dong yang minta beta klarifikasi, beta ingatkan buat dong. Jangan jadi pecundang, jangan jadi penjilat. Ingat itu. Jadilah ana Maluku yang punya jati diri, yang punya integritas diri untuk badiri tabaos kepentingan Maluku. Bukan karna dapa 1-2 rupiah, lalu mau bale serang orang yang memang bicara betul. Itu yang harus katong pertahankan. Saat ini juga dilema, kalau terjadi bahwa pelantikan Gubernur Maluku dan istri Gubernur Maluku sebagai latu, Ina Latu, Ama Latu di Nunusaku, hilang jati diri, integritas kemalukuan. Ana-ana adat harus sadar. Badiri tabaos. Kalo bukan hari ini, kalo bukan saat ini, jang pernah berharap bahwa roh Maluku itu ada lai. 10 sampe 20 tahun ke depan su hilang. Mari basudara, baku gandeng tangan. Katong kasi bale jati diri. Yang salah harus dibenarkan, yang benar harus dipertahankan. Jangan karna 1-2 rupiah, jang karna proyek, jang karna kepentingan, lalu basudara dong lupa janji-janji orang tatua. Ingatan, sei hale hatu, hatu lesa pei, sei lesi sou, sou lesa ei. Sapa bale batu, batu gepe dia, sapa langgar sumpah, sumpah bunuh dia. Saat ini Maluku hilang integritas diri, hilang jati diri. Katong selaku ana-ana Maluku yang tau, mari tabaos, jang taku. Sama-sama makang nasi, sama-sama bajalang di tanah, guna apa untuk taku? Mati Tuhan su ator. Mari tabaos par Maluku. Sapa angka Maluku, Maluku angka dia. Sapa lia Maluku deng hati, Maluku pasti lia dia, percaya itu. Beta punya leluhur jago. Saatnya beta tunjukkan bahwa generasi beta harus bisa. Angka suara tarus, basudara. Tabaos tarus. Yang mau sama-sama deng beta, katong tabaos. Kalo memang betul Majelis Latupati Maluku itu hadir untuk melihat rakyat Maluku, melihat adat Maluku, mari katong dukung. Tapi kalo seng, bubarkan saja. Toh seng ada punya kepentingan apa-apa. Yang ada cuman par dong pung diri sendiri. Toh seng baribot apa-apa. Tanah Kei hancur, bakalae antara orang sudara, bakalae adat. Di mana Majelis Latupati Maluku? Yang ada cuman orang-orang Kei saja yang bikin. Aru, Marafenfen hancur. Ada beberapa tempat, di mana suara Majelis Latupati Maluku? Seng ada suara Majelis Latupati Maluku. Yang ada cuman orang-orang negeri di situ saja, Aru, ditambah dengan aktivis-aktivis yang terpanggil untuk memperjuangkan hak adat. KKT hancur, MBD hancur, tanah-tanah adat, di mana Majelis Latupati Maluku? Sekarang, kemarin-kemarin katong lia, SBB, Sapalewa, mana Majelis Latupati Maluku? Tidak ada. Kalau Majelis Latupati Maluku ini dibentuk, didirikan untuk kepentingan rakyat Maluku, untuk adat Maluku, beta sepakat berjalan bersama. Tapi kalau tidak, beta akan lawan. Salam dari beta, Figel Faubun, Kapitan Aksi Komunitas Kalesang Maluku. Satu kata, lawan, itu harga mati.